ሰኒ ማስያም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና ሰላምዬ ቀድም። እግል እለ ሳዐት ለዳለ አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ቀድምኩም ሰልፍ አርእስ አኽባር። እብ መናሰበት 20 ጁን አምዕል ሹሀዳእ ኤርትርያ ኬዋ ትሰርገለት። ምህነት ነሲጅ ለደርሰያ አንሳት ሹሀዳእ ተቅዪር ሰጅላ ህለያ። መርከዝ ሸትል ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ 350,000 ሸትል አዳላ። አሜሪካ ምስል ጅምሁርየት ቻይና ለዐለ እግለ መሻክል ክምሰል ልትኬለም ትሸርሐ። ለትሳዌት እድንያይት ዐቦት እግል ትትአከድ ሊከት ቀደመት። ጀርመን ምን እስራኤል ንዛም ሚሳኤል ክምሰል ትትዛቤ ሐበረት። 20 ጁን ኬዋ ናይ ለትፈናተ ሸቃለ ውዛረት እብ መናሰበት 20 ጁን አምዕል ሹሀዳእ ኤርትርያ አንፋር ውዛረት ማልየት ወዐማር ወጠን፣ መርከዝ ተእሂል ቅዋት ድፋዕ፣ ደረሳ ኩልየት ትጃረት ወዕሉም እጅትማዒ ወስካን ለትፈናተ እዳራት ደዋይሕ ወራታት ኬዋ ሰርገለው። ተፋሲሉ ምን ሓምድ አቡበከር። እብ ሙናሰበት 20 ጁን አምዕል ሹሀዳእ ኤሪትርያ አንፋር ውዛረት ማልየት ወዐማር ወጠን፣ መርከዝ ተእሂል ቅዋት ድፋዕ፣ ደረሳ ኩልየት ተጃረት ወዕሉም እጅትማዒ ወሱካን ለትፈናተ እዳራት ደዋይሕ ወራታት ኬዋ ሰርገለው። ዝያድ 500 አንፋር ውዛረት ማልየት ወዐማር ወጠን ዲብ ዮም ሰዕ ጁን ዲብ ባካት ማይ ድምነት እበ ወደወ ኬዋ፣ ዲብ ሕፍዘት ማይ ወቱርበት ለረከዘ ሽቁል፣ ለሐልፈት ሰነት ለሸትለው ራዕዮት ወሐዲስ ሸትል እግሉ ለገብእ ሕፈር ወአክረት እግል ልሸቀ ክምቱ መመቅረሐት ለበርናምጅ ሸርሐው። ለአንፋር እብ ደረጀት ውዛረት እግል ለአግሙሉ ለነስአው ኦሮ ሄክታር እቱ፣ ደዓም ምነ ሸትለው ዝያድ 500 ሸትል፣ ለዝያድ ሰዓ ምእታይት እንደ በቅለ ዲብ ደረጀት ሰኔት ክም ሀለ እንደ ሐበረው፣ መራዐየት እግል ሊደው እሉ በርናምጅ ክም ቦም አፍሀመው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ አንፋር መክተብ መርከዚ ተእሂል ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ ዲብ እቅሊም ምግብ ሙዲርየት አርበዕተ አስመራ ደዋይሕ ቤት ገርጊሽ ዲበ ህሌት ሐዲቀት ሹሀዳ ዲብ ዮም 14 ወ15 ጁን ኬዋ ሰርገለው። እበ አንፋር ፍርቀት ማርሽን ዐስከርየት፣ አካዳሚ ዐስከርየት፣ ፍርቀት ርያዳት፣ ፍረቅ ዓዳት ሀይአት፣ እብ ዓመት ዝያድ 600 አንፋር ለሻረከው እቱ በርናምጅ አክረት ብዙሕ ክም ሸቃ ወእግል ሸትል ለገብእ ሕፈር ክም ዳላ ለረከብናሀ ሐብሬ አትአመረት። ሕድ እባ ሸቢህ ደረሰ ኩልየት ተጃረት ወዕሉም እጅትማዒ ወዲብ ዐዲ ቀይሕ ለሸቁ ሸቃለ ለትፈናተ ሙአሰሳት፣ ዲብ ዮም 13 ጁን እት መቅበረት ሹሀዳ ኬዋ ሺቀር ዕጨይ ወአዳለዮት ሕፈር ሸትል፣ አሳትዮት ማይ ወአክረት ለከምክም ኬዋ ሰርገለው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ዮም 13 ወ14 ጁን ዲብ ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ ሱካን አርበዕ እዳረት ደዋይሕ በህለት፣ ሀዳሙ፣ ሕሽ፣ መሌ፣ ሐይነበ፣ ዑናቡር ዲብ መዲነት ዐዲ ቀይሕ ኬዋ ነዳፈት ሰርገለው። እት እቅሊም ምግብ፣ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤርትርያ ምህነት ነሲጅ ለአድረሰየን አንስ ሹሀዳ ዲብ መናበረተን ተቅዪር ሰኒ ሰጅላ ክምሰል ህለየ ሸርሐ። ህተን እግል ኤሪና ተላበያ ሐብሬ ለከስበያ ምህነት ዒን እተ እቅትሳድ እግል ለአድምና ወዓይላተን እብ ዋጅብ እግል ልርፍዓ ቅድርተን ክምሰል ህሌት እንደ ሐበረያ፣ ዲበ ተእሂል እተ ለጸንሐያ እቱ ሰብዕ ወርሕ ደፍዐን ለዐለት ደፍዕየት እምበል አሰፍ እተ ተእሂል እግል ልሻርካ ክምሰል ሰዴተን አብርሀያ። እት መሕበር እንደ ትከምከመያ እግል ልሽቀያ እብ ሸክል ሰልፍየት ለተሀየበየን አላት ለገብአ እግለን አትናያት እንደ ሰደየን፣ ዓይላተን እንደ ረፍዐያ፣ አጀኒተን እግል ለዓብያ ክምሰል ቀድረያ ለሸርሐያ ለረአይ ለሀበያ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት፣ ዲብ ረአስለ ወደያሃ እግለን ሰዳይት ፈርያተን ዲብ ዐዳገ እግል ለቀድመ በክት ክምሰል ሀበየን አትአመረያ። ምን መመቅርሐት መርከዝ ተእሂል ምህነት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት አሰይደ ትርሓስ ዘውዴ እብ ጀህተ፣ ለመርከዝ ዲብ 12 ናይ ተእሂል አውካድ 380 አንስ ሹሀዳ ለብእተን ሐድ 450 ሬፍዐት ዓይላት ምህነት ነሲጅ ክምሰል አድረሰ፣ ለ30 ሄኒ ናይላ ለአደርሰ ተእሂል ክምሰል ነስአያ አከደት። አሰይደ ትርሓስ እንደ አትሌት ለሬፍዐት ዓይላት ሐቆለ አትዳሕረያ ዲብ መደት ረያም ለልትነፈዐ ሰልፍየት አላት ነሲጅ ወብዕድ ሓጃት ክምሰል ልትሀየበን፣ እሊ ህዬ ሰዳይት ዐባይ ክምሰል ገብአት እግለን አፍሀመት። እብ መናሰበት 20 ጁን አምዕል ሹሀዳእ ኤርትርያ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐድና እት ሐረት መቅበረት ሹሀዳእ ኬዋ ትሰርገል ህሌት። እብ አሳስለ ሐብሬ ወካይል ኤሪና ዲበ መዲነት ባርንቱ አንፋር መሕበር ተዓውን ከፈፍል ጄሽ 70 ወ16 ለዐለው እተ ክምሰልሁመ አንፋር ጄሽ ሸዕቢ ወሸቃለ ሕኩመት እብ ውሕዳቶም እንደ ትነዘመው ዲብ መቅበረት ሹሀዳእ ኬዋ ሸትል ዕጨይ ወነዳፈት ለከምክም ወራታት ሰርገለው። እት መዳይን ስነይ ወአቁርደት ወእዳረት ደዋይሕ ዐሊ ግድርማ መትነዛም ሽባብ ሸቃለ ሕኩመት ወእማት እለ ለትመስል ኬዋ ሰርገለው። እት ሙዲርየት ድባርዋ ሄኒ ዲብ 36 ደውረት ክድመት ወጠን እግል ልሻርኮ ሳዋ ለልትከረው ደረሰ 11 ፈስል ርያዲን ሸቃለ መስናዕ ኮኮብ ቅዋት ከህርበት ወኤሪቴል ምን ዮም 4 ጁን እንደ አንበተው ዲብ መቅበረት ሹሀዳእ ኬዋ ወሸቂር ዕጨይ ወነዳፈት ሰርገለው። ሕድ እበ ለሸብህ ስካን ሐጋት ሸቃለ መአሰሳት ሕኩመት አንፋር መሕበር ተዓውን ሙናድሊን ለዐለው ወዋርሳይ ሸቂር ዕጨይ ወአስትንዮት ለኸርበት ገበይ ረድምየት ወነዳፈት ሰርገለው። እት መርከዝ ሸትል ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ ዲብ ሒን ከረም ለልትሸተል 350,000 ዕጨይ ዱሉይ ክምሰል ህለ ተሐበረ። መስኡል በዐል ሰልጠት ዕጨይ ወሐይዋን ከደን ዲበ ሙዲርየት አሰይድ ግርማይ አብርሃ እግል ኤሪና ተላቤ ሐብሬ፣ ለዱሉይ ሀለ ሸትል ቀላሚጦስ፣ ፈርፈር፣ ተሰስ፣ ጃካራንዳ፣ አንጀባ፣ አውሐ ወብዕድ ለከምክም ክምሰልቱ እንደ አብርሃ፣ እብ ደረሳ መዓብድ ወአፍራድ ሐረስቶት ክምሰል ልትሸተል አፍሀመ። ዲበ ሐልፈት ሰነት 200,000 ሸትል ዕጨይ ዱሉይ ክምሰል ዐለ፣ እትለ ሰነት ህዬ እብ መዓወነት ክፈል ዴሽ 27 ሽቁል ሰኒ ክምሰል ትሰርገለ ወለብዝሐ ዲብ 350,000 ክምሰል ትወቀለ ሸርሐ። እት ሰነት 2022 ለትሸተለ ዕጨይ እብ ፍንቲት ዲብ ሳፊራ ወብሖ 78 ምእታይት ክምሰል በቅለ እንደ ሐበረ፣ ዕጨይ ክምሰል ትሸተለ መታብዐት ሰኔት እግል ትግበእ እግሉ ትፋና። መራቅባይ ናይላ መርከዝ ሸትል አሰይድ ዘውዴ ተክለ ሄኒ፣ ለመርከዝ እብ ብዝሐ ወነውዕየት ለሔሰ ሸትል እግል ለአዳሌ ወመቅደረት አዳም እግል ትትወሰክ እቱ ትፋኔት። እት ሽብህ መዲነት እንዳ ገርጊስ ሙዲርየት ዐዲ ኳላ ለትፈናተ ምህነት ደርሶ ለጸንሐው 109 ሸባብ ዲብ ዮም 10 ጁን ተሐረው። ለምን ኦሮት አስከ ክልኦት ወርሕ ለነስአው ተእሂል ዕሉም እጅትማዒ፣ አወላይ ራድኢት፣ አምር ክቱብ ወድራማ ከምክም ክምሰልቱ መስኡል መሕበሮትን ሸባብ ወደረሳ ዲበ ሙዲርየት ሻብ ጀማል ኑር ሸርሐ። መስኡል ሽብህ መዲነት እንዳ ገርጊስ አሰይድ አርአያ የዕብዮ እብ ጀሀቱ፣ መሕበሮተን ሸባብ ወደረሳ ኤርትርያ ለነስአየ መባደረት እንዳ ሐመዳ፣ ለልትኤትን በርናምጅ እግል ልትዐወት፣ አንፋር፣ ሕሱራም ወሰብ ማል ዶሮም እግል ልቀድሞ ትላከ። ሙዲር ሙዲርየት ዐዲ ኳላ አሰይድ ዐንደ መስቀል አድሐኖም እብ ጀሀቱ፣ ሸባብ ለረክበው አብካት እንደ ትነፈዐው እቡ መናበረቶም እግል ለአጥፍሖ ወዲብ ድዋሮም ተእሲር እግል ሊደው እቡ እዳረት ሙዲርየት ምነ ለትጠለብ ክምሰል ትቀድም አከዳ። ኸበር እስትሽሃድ። ነፈር ፖሊስ ኤርትርያ ገዲም ሙናድል ሜጀር በየነ በርሀ ብርሃነ እበ ዐለ እቱ ሕማም ዲብ ዐድ ወኻርጅ ልትሳረ ሐቆ ለጸንሐ ዲብ ዮም 10 ጁን ዲብ 67 ሰነት ዕምሩ አስተሽሀዳ። ዲብ ወርሕ ጃንዋሪ ሰነት 1975 ዲብ ቅዋት ሸዕብየ ተሕሪር ኤርትርያ ለተሓበረ ሸሂድ ሜጀር በየነ በርሀ ቀደም ሕርየት ዲብ ጄሽ ቅታል ወአቅሳም ተንዚም፣ ሐቆ ሕርየት ህዬ ዲብ ሀይአት እዳረት ውዛረት ድፋዕ ወፖሊስ ኤርትርያ እንደ ትየመመ፣ አስክ አምዕል እስትሽሃዱ እብ ለትፈናተ ደረጀት መስኡልየት ዐዱ ወሸዕቡ እበ መትሰባል ለከድመ ምሒርባይ ቱ። ሸሂድ ሜጀር በየነ በርሀ በዐል ፈራዕ ወአርበዕ ውላድ ቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬ ዮም 15 ጁን ሰር ምዕል ዲብ መቅበረት ምሔርበት አስመረ ተመት። ፖሊስ ኤርትርያ እብ እስትሽሃድ ገዲም ነፈር ሙናድል ሜጀር በየነ በርሄ ብርሃነ ሐዘና ዲብ ሸርሕ፣ እግል ዓኢለቱ፣ ናይ ግድለ መለህያሙ ወመሻቂቱ ኤማን ወሰብር ልተምነ። ሓይሳም መተቅብለትና ዲብ አኽባር ካርጅ እግል እንተዓደ። መርሐበ ብኩም እብ ድግማን። አሜሪካ ምስል ደውለት ወጀዚረት ፓፑዋ ኒው ጊኒ ለፈረመተ እትፋቅየት አምን ወዐስከርየት፣ ምስል ጅምሁርየት ቻይና ለዐለ እግለ መሻክል ለትወስክ ክምሰልተ መሐልሊን ሸርሐው። እብ አሳስ ለዲብ ሐልፈ ወርሕ ማዮ ለትበጽሐት እትፋቅየት፣ አሜሪካ ዲብ ስስ ወጀዛይር ፓፑዋ ኒው ጊኒ መዓስከራት እግል ቲደ ክምሰልቱ ተአመረ። ለእትፋቅየት አምን አሜሪካ ዲብ ምሒጥ ሰላም ሀለዮት ዐስከሪ እግል ተአፍየሕ፣ አርድየት ለለጠፍሕ ክምሰልቱ ልትሀደግ ሀላ። እምበል እሊ፣ ለእትፋቅየት አሜሪካ አርዛቅ ናይለ ጀዚረት ላተ ደውለት እግል ትዝመት ገበይ ለቀፍር ክምሰልቱ ተሐበረ። ምን አውስትራልያ ዲብ እንክር ቅብለት ለህሌት ሐድ 10 ሚልዮን ሸዐብ ለባ ፓፓዋ ኒው ጊኒ፣ እብ አርዛቅ ጠቢዐት ምነ ራክባት ድወል ናይለ ባካት ተ። አሜሪካ እብ ናይ አምን ወእቅትሳድ ደዓያት ዲብ ቃረት ኤስያ ትወድዩ ለህሌት መትአታታይ ዲብ ለዐበ መጽእ ክምሰል ሀላ ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ለሐረከት ታብዕ ለህሌት ቻይና ክምሰል ትትቃወም ለአፍሀም። ለትሳዌት እድንያይት ዐቦት እግል ትትአከድ፣ እድንያይ አትሳናይ ማልየት እግል ልግባእ ረኢስ ውዘራእ ህንድ ናሬንድራ ሞዲ ዲብ ዮም 14 ጁን ትላካ። ፍንገ ድወል ጥውራት ወዲብ ደረጀት ዐቦት ድህርት ለህለያ ድወል ፈርግ እቅትሳደን ዲብ ፈይሕ መጽእ ክምሰል ሀለ ለሸርሐ ረኢስ ውዘራእ ሞዲ፣ ዲብ ዐቦት ለህለያ ድወል ሰዳይት እግል ልርከበ ክምሰል ወጅብ አፍሀማ። ለድወል እብ ሰበብ ዐቦት እቅትሳድ ድህርት ዲብ ግድለ እድንያይት ተሐድያት ክመ ልትሐዜ፣ ክም ሸቀያ እብ ተውሳክ ሐበረ። ኢመትሳዋይ ሓለት ጀው ለመስል እድንያይ ተሐድያት እግል ልጋብሃ፣ ዲብ ዐቦት ለህለያ ድወል ሰዳይት እቅትሳድ እግል ትግባእ እግለን ሰብ መቅደረት ልትላከው ክምሰል ጸንሐው ልትፈቀድ። እብ እቅትሳድ ሌጣ እንዴ ኢገብእ፣ ዲብ መጃል ሲያሰት ለትከለቀ ፈርግመ ዲብ ፈይሕ መጽእ ክምሰል ሀለ ተቃሪር ለአፍህሞ። ለፈርግ እግል ልጭበብ፣ ዲብ ዐቦት ለህለያ ድወል ዲብ መጅልስ አምን ሙነዘመት መጅልስ ቅራን አካን እግል ትትሀየበን እብ ትሉሉይ ሊካት ዲብ ልትቀደም ጻንሕ ክምሰልቱ ልትአመር። ጀርመን ምን እስራኤል ዝያድ 4 ቢልዮን ዶላር ለዐውሉ ንዛም ሚሳይል እግል ትዛበ ክምሰል ትፋሀመት አትአመረት። ለእትፋቅየት ዲብ ደንጎበ አውርሐት ናይ እላ ሰነት ጎነ እግል ትትፈረም ክምሰል ትቀድር ለሸርሐ ሜርሐት ሕኩመት ጀርመን አው ሜርሐይ ሕኩመት ጀርመን ኦላፍ ሹልዝ፣ ዐዱ ለአስለሐት ዲብ ሰነት 2025 እግል ትትሰለሙ ክምሰልቱ ሕቡር ሀላ። ለአስለሐት ጥዉር መቅደረት ዐስከርየት ጀርመን እብ ዓመት፣ ቅዋት ጀው ሄኒ እብ ፍንቲት ዲብ አደቀቦት ዶሩ ዐቢ ክምሰልቱ ልትሀደግ። ዝብ አስለሐት እብ ደረጀት ዓለም ዲብ ለዐበ መጽእ ክምሰል ሀለ ተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ እብ ፍንቲት ምን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ወብዕዳት ለገብእ ዝብ አስለሐት ክምሰል ዜዳ ለአፍሀም። ሐርብ ዩክሬን ቅያስ ዝብ አስለሐት ዓለምና ክምሰል አዜደዩ ሰብ መቅደረት ዐስከርየት ሸርሖ። ከግድም ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና፣ እግል ለሳዐት ለልዳለ አኽባር ከበድ ዐድ ወኻርጅ ዲብ እላ ትማም ህሌና። መታብዐትኩም ዲብ ሐምድ አርእስ አኽባር እንዳ ቀረእኩ እግል እሳረሕ ምንኩም። እብ መናሰበት 20 ጁን አምዕል ሹሀዳእ ኤርትርያ ኬወት ሰርገለት። ምህነት ነሲጅ ለደርሰያ አንስ ሹሀዳእ ተቅይር ሰጅለ ህለያ። መርከዝ ሸትል ሙዲርየት ዐድ ተቀይሕ 305 አልፍ ሸትል አዳላ። አሜሪካ ምስል ጅምሁርየት ቻይና ለዐለ እግላ መሻክል ክምሰል ልትኬለም ትሸርሐ። ለትሳዌት እድንያይት ዐቦት እግል ትትአከድ ሊከት ቀደመት። ጀርመን ምን እስራኤል ንዛም ሚሳይል ክምተ ልትዛቤ ሐበረት። ደሐንመዩ።